Квайт сюрс шыӧдчӧм. И матӧ став сертиыс эм вочакыв. Татшӧм лыдпасъяс висьталісны «Защитники Отечества» регионса фонд петкӧдлысьяс. Найӧ аддзысьлісны Каналан Сӧветса депутатъяскӧд. Фондсӧ лӧсьӧдлісны тавося июньын. Шӧр могыс — отсавны спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяслы. Медся тшӧкыда паныдасьлысь юалӧмъяс, ветеранлысь документъяс босьтӧм да дзоньвидзалун бурмӧдӧм. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Кыдзи ӧдйӧ пасйыны боевӧй тышъяса ветеранлысь удостоверение? Кутшӧм социальнӧй отсӧг позьӧ босьтны? Кутшӧм личӧдъяс эмӧсь да кыдзи позьӧ прӧйдитны реабилитация курс? Тайӧ медшӧр юалӧмъяс, мыйӧн шыӧдчӧны «Защитники Отечества» фондӧ, а юасьӧны спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн рӧдвуж. Ставныслы сетсьӧ татшӧм позянлун. Социальнӧй координатор эм быд кар-районын, республика пасьта 32 морт. На сегодняшний момент скажу, что Талун кежлӧ эм нин куим сюрс сайӧ шыӧдчӧм. Унджыкӧныс, коді воис нин фронтысь, на серти ыджыд удж нуӧдам. Но ӧні отсасям и налы, коді волӧ отпускӧ кад кежлӧ. Налӧн семьяяслы юалӧмъясыс кыптылӧны жӧ. Специалист вочавидзӧ став шыӧдчӧм вылӧ, кӧть тайӧ ветеран нин либӧ боец, коді век на передӧвӧйын. Фонд уджалӧ кыдз могмӧс сетан шӧрин. Ӧти специалист примитӧ дзик став юалӧм. И ачыс водзӧ ысталӧ шыӧдчӧмъяс колана ведомствоясӧ. Республикаын вынсьӧдӧма сідз шусяна региональнӧй стандарт. Спецоперацияӧ пырӧдчысьяс да налӧн семьяяслы отсӧгыс сетсьӧ 20 оланпас подулын. Республика тшупӧдын став юалӧм ӧдйӧ видлавсьӧ, но боецъяссянь овлӧны шыӧдчӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь оборона министерство да федеральнӧй мынтӧдъяскӧд. Та серти уджыс нюжалӧ. Уна кад мунӧ федеральнӧй чинаяскӧд гижасьӧмъяс вылӧ. А нӧшта эм мытшӧд медицина отсӧг сетӧмын налы, коді воис отпускӧ. Тшӧтш тайӧ юалӧм серти колӧ оланпасӧ вежсьӧмъяс пыртны. Например, требуется Талун сувтіс ёсь мытшӧд медицина отсӧг сетӧм серти налы, коді воис отпускӧ. Закон серти налы колӧ шыӧдчыны сӧмын госпитальӧ аслас часть бердын, мый эм. А гортас кӧ воис, тані отсӧгыс оз сетсьы. Колӧ бурдӧдчыны сӧмын госпитальын. Тайӧс колӧ федеральнӧй тшупӧдын кыпӧдны, мед видлалісны юалӧмсӧ да пыртісны вежсьӧмъяс законӧ. Спецоперациялӧн быд участник вылӧ лӧсьӧдӧма социальнӧй паспорт. А мый тайӧ татшӧмыс? Фондын уджалысь дӧзьӧритӧ быд семья, кодлӧн верӧс либӧ пиыс служитӧ передӧвӧйын. Мед дзик быд мытшӧд, мыйкӧд паныдасьлӧны рӧдвужыс, позис видлавны регыд кадӧн. Тайӧ туйвизьын ӧтвылысь уджалӧны дзик став ведомство. Депутатъяс тшӧтш дасьӧсь видлавны оланпасъяс, отсалас кӧ тайӧ мытшӧд венӧмын. Ӧні видлавсьӧ юалӧм пескӧн могмӧдӧм йылысь. Федеральнӧй законын тайӧ личӧдыс спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы абу пасйӧма, а миян войвывса регионлы тайӧ вывті колана да тӧдчана юалӧм. Татьяна Супряткина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.